ނަބިއްޔާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ޙަދީޘް ކުރި، "من قال أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه غفر الله له وإن كان فر من الزحف." މީހަކު މިފަދައިން ކިޔާފިކަމުގަ ވާނަމަ، "أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه" މިފަދައިން ކިޔާފިކަމުގަ ވާނަމަ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެމީހަކަށް ފާފަ ފުއްސާ ދެއްވާނެ، "وإن كان فر من الزحف" އޭނާ ހަނގުރާމައިގެ މައިދާނުން ފިލާ ދުވެފަ ހުއްޓަސް. ހަނގުރާމައިގެ މައިދާނުން ފިލާ ދުވުމަކީ ބޮޑު ފާފަ. ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ނަހީ ކުރާފަ އޮތް ކަމެއް. އަދި ބޮޑެތިވެގެންވާ ހަތް ފާފައިގެ ތެރޭގަ ޝިރުކު ކުރުމާ، ސިހުރު ހެދުމާ، މީހުން ހައްގަކާ ނުލާ މީހުން މެރުމާ، މީހުންނަށް ގަޒުފުގެ ތުހުމަތު ކުރުމާ، ރިބާ ކެއުމާ، މިހެން ގޮސް ބޮޑެތި ބޮޑެތި ފާފަތަކުގެ ތެރޭގަ އެކަލޭގެފާނު ބަޔާން ކުރާފަނީ، "التولي يوم الزحف" ހަނގުރާމައިގެ މައިދާނަކުން، މާނައަކީ ޝަރުޢީ ޖިހާދެއްގަ ހަނގުރާމައިގެ އަދުއްވުންނާ ބައްދަލުވާ ހިނދުގަ ފިނޑިވެގެން ފިލާގެން ދިޔުން އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ފާފަ. އެހެންވީމަ، އެފަދަ ފާފައެއް ކޮށްފަ ހުއްޓަސް، މިފަދައިން އޭނަ އިޚްލާޞްތެރިކަމާއެކު ތައުބާވެއްޖިއްޔާމު، "أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه" މިފަދައިން އޭނަ ކިޔާފިކަމުގަ ވާނަމަ، އޭނަގެ ފާފަ މާތް ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ފުއްސާދެއްވާނެ. އާއްމުކޮށް މިގޮތަށް ހުންނަ ދުޢާތަކުގެ ޒިކުރުތަކުގެ މުރާދަކީ ކުދި ފާފަތައް. އެ ބޮޑެތި ފާފަޔަކީ، އެ ފާފައަށް ތައުބާވާން ޖެހޭނެ ފާފަ. އެކަމް މިތާނގަ ނަބިއްޔާ ޞައްލަﷲު ޢަލައިހި ވަސައްލަމަ ބަޔާންކުރާފަނީ ބޮޑު ފާފައެއްގެ ވާހަކަ. ބޮޑު ފާފައެއްގެ ވާހަކަ އެއީ ހަނގުރާމައިގެ މައިދާނުން ފިލާ ދިޔަ ވާހަކަ. އެހެން ވިޔަސް އެ އިސްތިޣްފާރު ކޮށްފިކަމުގަ ވާނަމަ، ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ އެ ފާފަ ފުއްސާދެއްވާނެ. އަޅުގަނޑުމެން އިސްތިޣްފާރު ގޮތުގަ "أستغفر الله" އެފަދައިން ކިޔުން ވެސް ފުދޭ. "أستغفر الله وأتوب إليه" އަހަރެން ﷲ ސުބްޙާނަހޫ ވަތަޢާލާ ޙަޟްރަތުން ފާފަ ފުއްސެވުން އެދެމޭ އަދި ތައުބާވަމޭ. އެންމެ ފުރިހަމަ ގޮތެއް، އެންމެ ފުރިހަމަ ޢިބާރާތެއް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ޙަދީޘްގަ އިވިގެން މިދީ، "أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه".